सर, जिन्ना असें तुसें सनाया कि जे एंड के बहुत समृद्ध ऐ, और मैं भी मन्नना इस चीज गी, जे एंड के कोह्दा घर नेईं होग, मिगी दस्सो, सोना जेह्ड़ा 5-6 तोले ते नेईं होग मिनिमम, गरीब कोला गरीब। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। 5-6 तोले कोला घट्ट ते कुसै कोल नेईं होन लगा। बिल्कुल, बिल्कुल। ते अज्ज 5 तोले दा मतलब ऐ कि 3 लाख रपेआ मिनिमम, 6 लाख रपेआ। क्यों? हां। है ना? बिल्कुल, बिल्कुल। फिर? नेईं। कौन गरीब होया? इन्ना गै असें, जिन्ना हर जगह मैं स्टेटें च घूमना, ते ओह्दे बाद मैं बी सेम एक्सपीरियंस कीता कि जे एंड के समृद्ध ऐ। नेईं, अगर जे एंड के बिच अगर एह् बाहर दे लोग नेईं आन, उड़िया नेईं आन, मध्य प्रदेश दे नेईं आन, ते इत्थै साढ़े कोल लेबर गै नेईं मिलै। कम्म ही करने ते नेईं। अज्ज ओह् सारी लेबर कम्म, चाहे प्लम्बर दा कम्म करदे, चाहे मैसन दा कम्म करदे होङन, चाहे जिमींदार जेह्ड़े न साढ़े, यानी कि फसलां लगाई दी होंदियां, बिल्कुल। कटाई बढाई सारे किश ओह् करदे न। बिल्कुल। साढ़े आह्ले ते घर बैठे दे आराम कन्नै मस्ती मारदे न। इक बी मिगी एह् दस्सो कि फलाना आदमी साढ़े आह्ला कम्म करा करदा हो। नेईं, ठीक, ठीक। तो पूरे जेह्ड़े कि जित्थै जमीनां न, लैंड ऐ जिंदे कोल, पूरे जाइयै दिक्खेओ, कोई कम्म नेईं करा करदा। बिल्कुल। क्यों कर रहा है? नेईं, नेईं। फिर सारे मस्ती मारा न अपने, लेबर नेईं लब्भै। लेबर ते चार चार दिन उत्थै लेटी रौंह्दे न जाइयै रेलवे स्टेशन पर, "महाराज आओ ते पगड़ियै लेचै उʼनें ते अपना कम्म करवाचै।" ठीक, ठीक। एह् हालत ऐ। चाहे हफ्ता थोड़ी 10 दिन होई जान, कटाई बढाई, चाहे बारिश कन्नै खराब होई जा, लेकिन कम्म उंʼदे कोला करवाना। एह् हालत ऐ। इस खातर जे एंड के तुस केह् आखदे, समृद्ध नेईं ऐ? नेईं, बहुत अच्छा। बिल्कुल समृद्ध ऐ, लेकिन एट दा सेम टाइम जे एंड के पॉलिटिक्स दा भी शिकार रेहा ऐ हमेशा ही। मतलब जेह्ड़ा अस जिस साइड डेवलप करी सकदे हे, उस साइड नेईं जाई पाए, क्योंकि साढ़े बड़े फैक्टर्स रेह्। और एह् सब तों बड्डी एग्जांपल ऐ टेररिज्म। इन्ना गै तुसें ते 1960 च पैदा, तुसें ते टेररिज्म दिक्खे दा होना ऐ, एक्सपीरियंस कीते दा होना ऐ, लोकें दी दुख दशा केह् ही उस टाइम, तुस सब जानदे हो। एह्दे बारे च असें थोड़ा अवगत कराओ, 89 च केह् हा ते क्यों, मतलब, इत्थै सब एह् चला दी ही? बेसिकली टेररिज्म 1986 शुरू होई गेआ हा आस्ता आस्ता करियै। अच्छा। कश्मीर च इक आवाज उʼनें देना शुरू करी ओड़ी ही कि एह् खास कर कश्मीरी पंडितें कोला खाली करागे ते इस कश्मीर च रायशुमारी होनी चाहिदी, मर्दमशुमारी होऐ। और ताकि ऐन ब्लाक जेह्ड़ा इक नेहरू दी वजह कन्नै गलती होई दी ही कि यूएन गी लेइयै, हालांकि उत्थै वापस होई गेआ। इंदा मोटिव ऊऐ हा कि सारा उसगी कराचै। मजारिटी जेल्लै इत्थै जम्मू कश्मीर च लग्गग कि मुसलमानें दी ऐ, ते स्टेट फिर जो फैसला करग उद्धर जा। और इस खातर इसी खाली कराने दे मूड च हे। 86 कोला लेइयै फिर, यानी कि पैह्लें ते ओह् सारी वारां लड़ी चुके दे, पाकिस्तान ने, यानी कि युद्ध जिन्ने दो तिन्न हे करी चुके दा, 65 च बी कीता, 71 च बी कीता, उल्टा डिवीजन होई उंदी, दो कंट्रियां बनी गेइयां। ओह् सारे हरबे बरती चुके दे, चाहे कारगिल युद्ध हा, ओह् बी, यानी कि हारे न। लेकिन फिर ओह् सोचेआ कि प्रॉक्सी वार किʼयां कीती जाए, इंटरनल वार। ठीक। एह् इंटरनल वार दा इक हिस्सा हा आतंकवाद। फिर उʼनें आखेआ, इंटरनल सोसाइटी गी कमजोर करो, सोसाइटी गी मारना शुरू करो, यानी कि कुसै तरीके कन्नै दहशत फैलाना शुरू करो। इस खातर कश्मीरी पंडितें कन्नै अत्याचार होआ। कश्मीरी पंडित, यानी कि सारे सारे उस कन्नै निकलने पर मजबूर होई गे। बिल्कुल। और निकलने दे बाद च जेल्लै मजबूर होए, ते जम्मू च आश्रय दित्ता गेआ, जम्मू च रक्खे गे। और कुछ ऐसे बी हे, बड़े-बड़े संपन्न हे, ओह् बाहर बी चली गे। बिल्कुल। लेकिन हालत उसलै खराब ही। इक इक, यानी कि कमरा जिʼयां दित्ता हा, बेचारे कराए पर कुतै रʼवा दे, फैमिली दे 10-10, 15-15 मैंबर हे, बेचारे उत्थै गै रʼवा। हालत ते उʼनें दिनें, खासकर 7-8 साल, 97-98 तक बड़ी बुरी हालत रेही कश्मीरी पंडितें दी। अच्छा। ओह्दे बाद च आस्ता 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 करियै सुधरी ऐ। मतलब, स्टार्टिंग च हालत ते जिस प्रकार निकली आए, कोई बी जेह्ड़ा अपने घरा दा निकलग, तो एस्टैब्लिश होई सकदा? इस खातर ओह्दा, हालांकि दूई चीज एह् प्लस प्वाइंट हा कि सारे कश्मीरी पंडित जेह्ड़े हे, ओह् सारे सर्विस करदे हे। ठीक। जिस कन्नै थोड़े बहुत, यानी कि, बचाऽ होई गेआ। कल खुदा ना खास्ता, यानी कि, अगर भगवान दी ऐसी किरपा होई जे जम्मू पर आए, नौबत आई, ते जम्मू च नौकरी बी है नेईं, ते मुश्कल होई जाना एडजस्ट करना। बिल्कुल, बिल्कुल। हालांकि ओह् चलाक बी हैन, बड़े तेज बी हैन, पढ़े लिखे दे बी हैन, इंटलेक्चुअल सारी चीजां हैन, ओह् फिर बी कुछ ना कुछ संभाली गे। बिल्कुल। असें संभाली नेईं सकना। इस खातर सोसाइटी गी अवेयर करना चाहिदा और खासकर डोगरा कल्चर गी मजबूत करना चाहिदा। और एह् कल्चर, अपनी संस्कृति बचाइयै रक्खै और यूनाइटेड रʼवै, ताकि आने आह्ले समें कोई बी समस्या आवै, ओह् विपत्ति आवै, साढ़े पर मुसीबत आवै, उसी अस दिक्खी जाए।